Waa maa diggee beetote oogeet noo dabbachina'ote. Kaf Televizhiine qoccooche saate haaneenaa, unicha giddatoon haaneenaa no tookki ciiroch beddaa ichi naagoo geddemo Maarsheet Seeftaane. Noona tookkiti naabooti shiichoonaa kooteetaane, qiyooch no beshammona. Showee daqqoona waati ikonoomitachoon timootin yoona naboo aalloon gatiyoo daakki beeti giixachina'o toommooch shaadde daamo kuphi bi dabbiyeemmo tunoon Kafi Guudee giixoo gabiyee umiyoona investimentee yaabo arichiite. Ebinoo ebich beddaha 375 giixee gooreena'o shitteyo getteete. Daakkoo beete. Guudee daqqoona ebin dabbooch neexat Gibra Hayile qiichachinoona Kafi Guudee giixoo gabiyee umiyoona investimentee hillee wulleeno bo biriyoona giiti dabboona wodde shuuneena'o shuuneyoon biriitone. Shanaachin hini betele maayikro ikonoomi mashashan tookki yeshee beeti naboona, yaw, doolaare gatiyoo daakka areechi naboona wotta beeti keme qiiceena'ooch daakkiti mooyina'on xepphotoon yoona ebooshin wushiyooch neexat Gibra Hayiloo beete. Gibra Hayiloo illaa gutte shabaatoon shuuneto toommooch bi yaagitone tuneto. Bi yaagit nabota gette toommon hini keme qiiceena'on doolaaroon daniyaanin kaattoona daakketi gatiyoon ciinnimoona, ebi gatiyoon wotta wushiyoona, sheero giddiinaa maaco daamooch woyim naaxo immoochiye getone. Ebich ingidi indit no tune shuune beecheto 12 dubbiyoona uuche katamee qeejje daqqoona wonta kattoomo Gibra Hayiloo neexetone. Neexe gulle ubbe toommo shuunooch bi giitin noone beeto. Bi giitinoona waati daachina'o beetete. And wotta kuphita shuuni abeddim shuuneena'o beeto tunoone, andi bedda beeti him Gibra Hayile shuuraaroo bekki beeto. Gofet shuunoona yeshee beeti qiiceena'o ando gatiyo daakkin booni shammi beetineena'o beetete. Ebi gatiyo daakki booni shammi beetino ando meqqoona shuuni emmi shuuno beemo tunooni bekki beet moona'o beetete. Shaahiyoochena siminto biyo aaf gette toommon gatiyo daqi daqqoona 1750che, 1850che biyo aaf bi kecha beeto, andi 2300 bedda bi giitino beete. Ebin kindiyooch wotta wodde hini gofe qiiceena'on giddi beeti giixe koceena'on toommooch maaco no daammetino beete. Shaahiyoocha shito no daammet mo beete. Aro maacootta meeqeqo icheti mooyina'o beetete. Ebina yeshee inaa ando beddaa daacho waataano kirkichi beet mooyina'o beeto. Ebin kuphi no hamme mi hin noone beeto. Ebi attaqaalay shuuraaro no ciinnimoona ando dabbi hammi beet mooyina'o beeto tunoone bi bekki beeto. Hillee wulleeno daakkoona kitaamite yeeyeena'o toommoocho dabbo gii beeto tunoon biriitone. Kitaamite yeeyeena'on ciinnimoona gette toommon booni shinaa doolaaroon dani mooyo aallo. Indo ebi abo daggaalono gette toommon indo gatiyo daakki abeddimo qindiroona yeshet beet mooyina. Qindiro gatiyo daakke gaata transporte gatiyo daakke. Transporte gatiyo daakke gaata wotta qiiceena'o toommooch wotta gatiyo daakke. Ebisichi naboonane gatiyo daakkeyo abeddimmo, doolaaroona kemiyaan qiiceno. Shaahiyoochena sheqo no ciini gaata amone biinna doolaaroon dani beeto? Aato no ciini gaa amone biinna doolaaroon dani beeto? Kitaamito beet gocon no ciini gaa amone biinna doolaaroon dani beeto? Gaasho no ciinnimoona amone biinna doolaaroon dani beeto? Ibeet mooyon ebiyo aaf giit qiicho beddaha doolaaroon daniyaano cikkitena showoocheti gati daakke hinno beete. Ebi wotta no gaannecho woyim giixecho maccoo taachone, ta xiboone, ta manoone ibeeto. Gabee qayooche biqelli gaachittino baach, biqelli diccoon, biqelli gaannon baach bi shalge beeto. Ebi gamini kaattoona miixo shakki beebi echetino beete. Ebich wotta mashimangi taato wotta bi taato bi tuneto yegub sheere dambitino ta quyo qaawiye. Ebi sheere dambitino quyooch no gedde shuuraare gamini shuuraaro beete. Ubbe dubbiyoochana gazo 375 giixe addeena'o toommooch shito woyim maasheek maaco daammino 375 guudee daqqoona gazo. Ebichi daggooche ebi no ciin dammoona 375 giixe addeena'o shiteteete. 76 giixe addeena'o wotta meeqeqo daammete, koore meeqeqo. Koore meeqeqo daammetete woyim koore meeqeqo ichete. Aachu wotta qaare meeqeqo ichetone getone. Tunebaani meeqeqoona wotta daacho waatone, daachoon haddi gamo qaabet koodooch daacho waatone. Ebi shaahiyooch no ciinnimoona hin doolaaro gatiyo daakketoye gub shaahiyoochena sukkaaro no ciini gaata 110 birroocheti 140che bi giito. And shiitiyo giitoye gub woy naaxo ichetoye gub and 120ch kindi bi giitino beete. Maayi zayito no ciini gaata, hin doolaaro daakketo gub 1300chi bi giito. And wotta giite qiiccoona 1050cheti 1100 beddan bi kinditino beete. Ebi daachoona no qoppaabi mo beete. And ebi halla beddi heena, ibeet mooyo gubbich kuphiye no shuunemo bedaache, ebi odech kindo bi qaawe. Ebi wotta kindiyooch taato bi geddi beet qiicco beete. Shaahiyoochena, qaraxo aallo woy gami aalli qiiceena'o, betele hini fijoota qiiccoon tookki yeshee beeto boonoshi geemmooch tunete 144 million zayito wotta taate gaqqoona bi geemmooch tunete. Ebiche wotta nooch ichet kooto beete, 1.3 million litiro Kafi Guudooch ichete. And waa beeton ebin yuniyenaana'ona kuphi hammi resh ebi wotta ebiyon ta getto toommo 1100ch beeti maayi zayite gatiyon desh beddan and no kindii minnooch kupha no hamma beeti moono beete. Isliminne gibene dabboona diggittinooch ooge xaa'ooche bo beeto beetunemmoona gibene dabbechina'o bakkitaa motoon showee diggittinooch konjo imo qaawimo tunoon Kaf Guudee Isliminne mooshe injee qoodiyech gurmaashina'o gettitete. Naasir Tamaam qannayitaanon Saamu'eel qoccite giddeemmone. Kaf Televizhiinooch qoyitoon immit injoon qoodet gurmaasheena'o diggittinoon xiishiyo ubbe gallameemooch shimbo tunetoch ebin xepphotunit diggeeno yechito boono tunoon biriitete. Tino geto, yaw, diggo akababi diggootinooch mejemmer, yaw, ikko ta diggootino qaawihe. Ta diggit diggo woyemmooch ta diggootino qaawi gaata baramooch diggooch baramooch diggoon duubi hakkiyo. Gin amonene duubee beeto, ta toommooch waa beeti gonde moona ta gonde mooch ammaakiyo. Ebish gin diggootinooch diggittin mejemmer diggo ta diggootino qaawihe. Tino qaawi gaat inkwan amone akababon beeti moon bullin xallaa itookki beemooch diggee Timon tawani tumo qaawihe. Ebommono gallame dagge degon maccoch immo bono gibene ikke malletootunon gettitete. Girechina'on degooch and Ramadaanoona xoomoona, xoomii hechit asheena'och maayim fatire maa'on gideyoona, xoome maacho bee tashich bo woddemmoch, hakime kexoch amo shakkiyoona, kexoch bee qeyi beetashon hammi echoona, ebom degon immi beetete gurmaasheena'o. Ebin ciinnimmona qoyton immitine hena'o diggittinon xiishiyo bushishena'on boyo dabbona dojjo kotte betotunon biritete. Muslime kechiroono, bushishochiniho, muslimochi inde, kedo beeti dibeno'o, kedoche kechi Qur'ane qaroch, tuneba tamare kedoch, ari doye botoch bonshi waatan beta, wama diggona qeetote, diggona wotta wot, ittosh amamo echitote, ittosh xaafe qiico echitote, ittosh daftaro echitote, ittosh battet moobete, yoocha gommo ishire, yoocha gommo naamire, makinoch qanno dufire, ittosh ammemmo tunebe. Beteseebe halaafeena'o boonsh salaamo faxxaro qaawihe, guttinnoochena shiijet buusheena'on salaamoona boono hammemmoch makkaro qaawihe. Kexooche mangisto, kexooche wottaaddaro, ebi tunon ta'amaniyo mulona mulona mane salaamoona boonoshi dicci hamo qeega, min beteseebeena'o shikimeena'one, boonocho shikimeena'one, shoyocho shikimeena'one, magge magge qiiceena'one geto. Dakke qoyton immitino wottam gibene yiiteno tunet Ustaz Ibrahim Abba Jebeline. Islimno bi azzi beto, salamo ne bi azzi beto. Salamo be gatani limato bi beyemo, limato be gatani asho bi beyemo, bach ikki kote beemo allone immon. Islimno giron qawache, islimno koton qawache, ne saate wotton xaqqame be, islimne gibeno bi dojji beto. Ne saate wotton ne kasho xaqqame be, ne saaton wotta ne shuunoch ne limato xaqqame be, be qodoch. Tophiyoch giyachete geta shirona bachet qiicena'o qindireyo kaameelona diggitine qiicena'o, maach bare qiicena'o maach shoye gijje shadda lombono geemmoch dagge ichon gijje ministeero archite. Tato katine gooroch hunoch bihech ikonomitachona maach shoye gijje shaddon gabiye maacona bituniyona Tophiye biheraawi bankona bi gawato shalligehe. Ebin beqqimona gijje ministeero maach shoye gijje shadde qocho woye franco valutona qiicena'on shoye maach giijjon ciinnimona Gumuruke Komishinona bare qoodiyech kuxina'och bi beshit wochona arichite. Ebtachet makro ekonomi gamiye giixona beshitona daachecho bi tunemmoch hakkiyon ministeere shuune kechi qiho bekkiye. Maach shoye hane qiyoch no beshemmona. Rusiya showoch bi wottaderena'on gejit Ukraine ikke shabate daggoch gutte ya'ena'o tomoch miixon bi shakkiyon arichitan gettete. Ebi miixo shakkito yegub Ukraine presidenteno geddit ibbatona wottaderena'o Kurisk getet kitamtoch bi gito Rusiya shakkiya bet miixon megoch hakkim kitamton kochoch tunon malletetone. BBC ye oche danet qiyon Samuel Qoccito giddemmone. Ukraine says it has destroyed a second strategic bridge in Russia's Kursk region as part of its cross-border incursion. Rusiye Awuroppe haddona Keev katamoch koyon bi qechitoye hach Yukreen magge miixon Rusiye toomoch batt batt kaallich bi shakkiyone xiisheto. Yukreen ayer hayli azajeno Letenant General Mikola Oleshuk eb ayer haylo ettena'och xeppon waaxxe toomoch danehe, ebi ogotta koye kaatton shaddo hakkimoneytone. Eb miixo ame gooroch bi shaggito gaata archiyan ya'o tiishe daneto tunone xiisheto. Beshet shabatto Yukreen Giloshkove katamoch beet Seyim aachi toomoch yagget ya'on bi miixo archehe. Wottadere strateji biriyo immechina'o Rusiye wottaderena'och qawami moyina'on bi shakkiya bet keejje ya'ena'o betina'o tunemmona eboshiche guttena'o toommoch Yukreen wottaderena'ona miixo shaggito tunone bireeto. Rusiyeyo Yukreen danon beshe bi gimoch woche shadde damoch miichetane gettete. Yukreen abigime Rusiye kitamtoch bi hamma betamon kuppiya bet tunemmona Rusiye wotta abikeyo an katemoch bi hamma betamon dabbiya betina beshet shabattena'och wodde kitamtena'on bi kecon architane gettete. Awuroppe haddona 2022 bakottet Rusiye Yukreen koyona Rusiye katine gooroy hach wodde Yukreen abikey kitamtena'och gaminnabe danehan ebinna bo tuniyona Yukreen wottaderena'o Kuriski gettet Rusiye katemoch giitina'o tunemmona indittinona beshet gutte shabattena'o daggoch kuppe be bono womone malleteto. Guttinne agete koyoy hach maach showe wottadero Rusiye showoch bi nexito batt batt kaallichiye gettete. Основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського Ogatino rabachina'o tanachi chechano gidda tani qihina'o dabbi bet shagitina'on shahiyete. Hanena'on yabona ciroch bedda achino gaddeto marshet sefta nachino qannona yagoch shigeddemoch ogatino ta allone, digge goro tuneba.